Цо гьитӀинабго гьанже дие хитӀаб гьабизе бокьун буго нилъер дора Украиналда ругел цинги гӀолохъабаздеги, гьезул рукъалъул бищун цересел гӀагарал чагӀаздеги. Валлагьи, гьедун абунаниха, цӀакъ ракӀцин барахщулеб буго гьебезул эбел-инсуда цӀехезегицин лъимазул хабар, гьезда бугеб хӀал бихьун. Щайгурелъул щинаб сагӀаталъ, щинаб минуталъ руго гъо чагӀи ажидат гьарун, щиб хабардай бачӀина абун. Иншаллагь, гьеб нужуда тӀад бугеб ургъел, эбел-эмен рукӀа, рокъовеги лъади йукӀа, вацал рукӀа, цебесел чагӀиха хас гъозул, гьеб Аллагьас гьадинго гӀададиса теларо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم», бусурбанчиясе щоларо кинабгӀаги черхалъе свак, захӀмалъи, щоларо гьединго черхалъе унти, щоларо ургъел, «ولا حزن», щоларо пашманлъи, «ولا أذى ولا غم», щоларо гьединго къварилъи, ургъел, «حتى الشوكة يشاكها», хӀатта жиндир, жинда хӀунсараб доб зазалъул хӀурагӀангицин гьитӀинаб жоха, гьелъул къадаралъ Аллагьас гьесул мунагь чурун гурого. Сордо-къоялъ ургъалда ругел, кьижун сахаб, цинги парахатаб макьу щоларел гьел, гьезул гӀагарал чагӀазе, иншааллагь, гьезул сабралда рекъон, гьезие щвараб къварилъиялда рекъон, гьеб жо теларо Аллагьас гӀададиса гьезие. Ну, гьелдаго цадахъ, хириял диналъул вацал, хириял умумул, улбул, бусурбанчиясул игӀтикъад бугоха нилъер, нилъеда Аллагьас хъвараб гуреб батӀияб жо бихьуларо. Нилъ гьелде кидаго хӀадуралги рукӀине ккола. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك». Дуда лъай, дуда ракӀчӀун лъай. Дуде щвараб балагь-къварилъи батананиги, дуде щвараб нигӀмат батаниги, щиб жо батаниги дуде щвараб, гьеб жо букӀинчӀо, мунги гьоркьов тун инзе букӀараб жо гуро гьеб. «وما أخطأك لم يكن ليصيبك», амма мунги гьоркьов тун араб жо, гьебги дуе щвезе букӀараб жо гуро гьеб. Гьединаб игӀтикъад буго нилъер киназулго бусурбабазул. Бихьизе хъвараб жо, гьелдаса нилъер рорчӀизе бакӀ гьечӀо. Кинниги Аллагьас гьаб дуниялго гӀуцӀун буго сабабазда. Дир гьаб хитӀаб тӀоцебесеб иргаялда жалго гьел дора ругел гӀолохъабазде, гьаб хитӀаб эзухъе щвананиха, щайгурелъул къанагӀатги гьел рачӀун гьечӀо связалде. Аллагьас кинабго жо гӀуцӀун буго сабабазда. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الصدقة تدفع البلاء وميتة السوء». ХӀакълъунго садакъаялъ балагь нахъчӀвала. Садакъаялъ чи гӀасилъун хвеялдасанги цӀунула. Ай, масалалъе, гьекъолев чи вуго, цо мал гьекъон вукӀунев, цо мал гьекъон вукӀунарев. Жив садакъа гьабулев вугонани, гьекъон вугев хӀалалъ хвеялдаса гъов, гьединаб хӀалалъ жинде рухӀ босиялдасан цӀунула Аллагьас гъов. Гьединаб къагӀидаялъ абулеб аварагас, садакъаялъ балагь нахъчӀвала. Ва гьединго Анас бин Маликица, радияллагьу гӀангьу, абулаанила: «بكروا بالصدقة فإن البلاء لا يتخطى الصدقة». Нуж гӀедегӀе садакъа гьабизе. Хасго гьединаб цинги питнаби, балагьал тӀаде рачӀинехъин цинги божи бугеб заманалъ, нужеца гӀедегӀин гьабе садакъа гьабизе, хӀакълъунго гьеб балагь садакъатӀасан галабиги тӀамун бачӀунарила абун. СадакъатӀасан галабиги тӀамун бачӀунарила гьеб балагь, садакъа гьабизе гӀедегӀин гьабила абулаанила гъос. Гьединго гьеб гӀолохъабазде хитӀаб буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة». Мун эркинлъиялда, рахӀаталда вугеб заманалъ, дуда Аллагь ракӀалде щва. Дуде къварилъи бачӀараб заманалъ, балагь бачӀараб заманалъ мунги щвела Аллагьасда ракӀалде. Гьаб хабар гьезухъе щвей-щвей дида лъаларо, щванани жидецаго гьабе садакъа, балагь нахъчӀвай, хӀадисаз аварагасул абухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, амма эзухъе хабар щвечӀунани, рокъор ругел эбел-эмен, рокъор ругел лъади, вацал, гьел чагӀи тӀад руссун рокъор рачӀинегӀангӀаги, цо барахщичӀого садакъа гьабе гьездасан ниятги гьабун. Иншаллагь, сабаблъун букӀине гьеб балагь нахъчӀваялъе. Ва гьединго хас гьабун эбел-инсудеги гьезул хитӀаб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاث دعوات مستجابات لهن لا شك فيهن». Лъабго дугӀа буго жиб къабулаб, щаклъи гьечӀого. Гьел лъабго дугӀа рехсолеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, эбел-инсуца лъималазе гьабураб дугӀа. Аллагьас хабаралъе кӀарагӀиги. Аллагьас рагъ хехго лъугӀизе хъван батайги, сах-саламат киналго ватӀанде тӀаде руссинеги хъван батайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.